A tarwa-nu iɛzzan. Irwas is giwen taɣufi i wallas. Tram ad tessnem ma d iṣṣar i siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, d manik as t-inṣer sidi Ṛebbi f Firɛawn d imnabbal. Ur a fell-awn siɣzifeɣ, rad awn-d-gaɣ tallast-ad immimen. Imqqur siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, ifk-as-d sidi Ṛebbi tadusi d unẓaẓ. Mac imqqur d yaw umukris ɣ imi-ns. Zud iɣ nenna iga atataw. Ar as-ittiẓay ils-ns iɣ ira a isawel. Ɣmkan af issuter sidi Ṛebbi ad as-d-ig gmas Harun a yili tama-ns afad ad islkm tabrat-ns. Nnan willi d-iwin tullisin-ad mas d yat tklit lliɣ imẓẓi ar dis itthḍar Firɛawn. Yamẓ-t Musa ɣ tamart-ns yaw ammaẓ idusn. Tili turda ɣ Firɛawn mas d ɣwad a ra ig arqqas n sidi Ṛebbi, d ɣwad a ra dis ihiyyu. Iri nit ad t-inɣ, mrad ur d Asiya lli t-ittirin bahra. Tnna-s: Hati ɣwad azzan mẓẓin ka iga, ur akk issn tiyni ɣ tirgit. Iftu Firɛawn yasi-d yat tirgit, ig-tt i wazzan Musa ɣ ufus-ns, yasi-tt Musa ig-tt-in ɣ imi-ns. Ɣid a d-sis ikka umukris i yils. Lliɣ imqqur siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, iffuɣ ar iftu yat tklit, yaf-n yan sin mmaɣn. Yan iga zɣ tarwa n tqbilt-ns, yan iga zɣ laqbaṭ. Issuter-t walli igan z tqbilt-ns ad as-yaws. Iftu siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, yut aqbṭi-yan inɣ-t ɣ akudan. Ini nit Musa ɣiklli d-yuckan ɣ udlis n sidi Ṛebbi: قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. صدق الله العظيم. Siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, ikkṣud ad-d-awin middn anɣmis mas yad inɣa aqbṭi-yan. Iffuɣ daɣ tiklit yaḍna ar iftu ɣ lmdint, yaf-n daɣ iwis n tmazirt-an nit immaɣ d yan yaḍna. Issuter-t daɣ ad as-yaws. Inna-yas Musa: Kiyyi tbaslt. Lliɣ t-yumẓ, ira ad t-isngiri d wanni d da immaɣ, siɣ nit iga ɣwan taɣuyyit. Inna-yas: Id is trit ad iyi-tnɣt mklli tnɣit aqbṭi lli iḍgam? S ɣikad iwin-d middn anɣmis mas yad inɣa Musa aqbṭi-yan. Lkmn akk inɣmisn ibrgmmi n Firɛawn. Yazzl-d yaw urgaz dar Musa, inna-yas: Iqqan-d a tffaɣt tamazirt n Misr afad ad k ur ilkm gar. Ɣikan a iskr siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, iffaɣ tamazirt n Misr. Ɣ uɣaras-ns yufa-n yan snat tfrxin, umẓnt tawala-nsnt ad-d-agumnt afad ad ssunt tattn-nsnt. Iftu yaws-asnt alliɣ swant tattn-nsnt. Iftu s yaw usklu igawr gis. Lliɣ d-urrint tfrxin-an zik s tgmmi-nsnt, isaqsa-tnt baba-tsnt manik ad skrnt aylliɣ d-urrint zik s tgmmi-nsnt. Alsnt-as mas d yaw ɛzri ad asnt-yusn. Iffuɣ urgaz-an ntta d tfrxin ar ittlli alliɣ n-yufa siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as. Isnimmir-t bahra, istahl-as yat ɣ ist-is. Zrin isggwasen a tarwa-nu. Ikka-tt-in siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, ar iftu ntta d ayt dars aylliɣ lkmn yaw udrar iga s wassaɣ Ṭur. Siɣ n-iẓra yat takat trɣa ɣ yaw udɣar ɣin. Inna-sn: Qqlat ad dduɣ ad ẓrɣ takat-an, yak ur a gis snwa kra n tirmt. Mkli d-yuckan ɣ udlis n sidi Ṛebbi iɛzzan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. صدق الله العظيم. Lliɣ iɣli siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, izzugz-d fell-as sidi Ṛebbi lwaḥyi. Imla-s snat twellafin ma s da yamen is iga arqqas n sidi Ṛebbi s tidt. Tad izwarn, inna-yas: Luḥ takurayt-an n ufus-nk. Lliɣ tt-iluḥ tsnfl tg yaw ulgmaḍ mqqurn. Tis snat twellafin, inna-s: G-nn afus-nk ɣ ljib-nk. Lliɣ t-id iḍi, tg yat tumlilt ifawn. Ɣinn aɣ yumn siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, s lwaḥi-ns, ffaɣn-t tksaḍ lli n-digis illan. Yazn-as-d sidi Ṛebbi lamr-ns a yftu s Firɛawn afad ad as-yawi awal n tidt, awal iɣẓan, ad t-igan d wawal n sidi Ṛebbi mqqurn, afad ad yurri s uɣaras n sidi Ṛebbi, ar iskar s udm-ns gr middn. Ɣid aɣ daɣ issurf siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, afad ad ig gmas Harun d unbaḍ-ns, afad ad as-yaws s wawal n ammur yufan talli igan atataw, mklli s nenna tiklit izwarn. Ɣid aɣ iskr sidi Ṛebbi s ma s inna urqqas-nɣ. Yurri-d siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, s tmazirt-ns Misr, iddu dar Firɛawn ntta d gmas Harun, inna-yas a iskar s wawal n sidi Ṛebbi, a yanf i traɛit lli isala gr middn, ad sul ur icta ayda n middn, d ad asn sul ur iskar ad ctan ingrat-sn, d ad sul ur ittɛddu f middn lmuwaḥḥidin lli yumn s tbrat n sidi Ṛebbi. Firɛawn ntta ur as-iskr Iblis a yamn s ma s ittini Musa, afra n Ṛebbi fell-as, inna-yas: Iqqan-d a k-smiqqirɣ d isḥarn n tmazirt-inu, afad ad ssnɣ mayad lli tiwit is d ssiḥr nɣ d mit a iga. Siditnɣ Musa, afra n Ṛebbi fell-as, rad immaggar d isḥarn n Firɛawn, mklli ra nẓr ɣ igiwr-ad d-yuckan iɣ t-inna Ṛebbi a tarwa-nu. Tanmmirt-nnun f usfld.